Hello. Eni shangwe, ba tozi cwani? Ba tozi. Shangwe, ki bo mañi? Kabuje kwanu kwa Sido ba ba liza fa. Kai? Kwanu kwa Sido ko ba beta lipula, makofini ni ze ñwi ze ñwi. Eni shangwe, lwa ambola ni bo mañi shangwe? Oho. Kwa Limulunga la Mulena. Oho, bo Cedric, lu mi taluseza kuli kipeto mu bile ni litohonolo kwanu kwa Sido. Eni shangwe, mu konile ku ikwinela kofini ye eza 30,000 kwacha. Hahulu shangwe. Eni, so kofini yeo mu i winile, kipeto fo mu kona hea ku bela ready, lwa kona ku mi fa sikuka mo mu kona ku to i shimbela. Hahulu shangwe, i lekwa 30,000 kwacha. Batili. Cwale fo, ki ye lu winile fela ona cwalo ka? Sha? Ni wa kuli ki ye lu winile kapa ki ye mu lu file fela? Mane mu winile. Ki se mu ne lu ka bulela kuli lu mi fa fela, kono silo se sinde ki kuli mu i winile. Mu winile. Ne lu keta batu bani ba ba bonahalile ku ba ni mutai wa Airtel nako ye telele, kono kuli ni mina, namba ya mina i bile ya bao be lu nopile. Hahulu, kono kuli kona mo lu tezi kuli lu mi nope ni mina ku mi taluseza kuli kwanu kwa Sido, kipeto mu winile kofini ye eza 30,000 kwacha. Hahulu shangwe. Ha mu tokwi tifo ni ha i be ye kana ya ku to i shimba, mwendi ki transport fela ya mina, mwendi bakeñisa kuli ba ina ko kwa Limulunga. Hahulu shangwe. Hahulu shangwe. Hahulu. Ku sa ziba cwale kuli ba ka to shimba lili. Sha? Hahulu. Eni shangwe. Eni shangwe, likwati, likwati ka Silozi, likwati la mabulukelo a mubili wa mutu o sinyehile. Cwale mina mu winile ye nca, ye si ka beleka kale fateñi. Kona ze lu bulela kuli, cwale fa i ka kona ku zamaya ka mukwa ufi kuli hape lu i buluka cwani? Sha? Batili, ha lu si ka talusa cwalo, kono luna lu ziba fela kuli mu winile ona kofini yeo. Cwale ku itingile ka bona ze ba ka itusisa yona shangwe, bashemi. Ki bo Sedi, bañi ba namba ona ye. Ima mwa lu. Batili, mane ba nopilwe fela ki mukwa wa kuli ba belekile fa mutai wa bona o fa nako ye telele. Cwale ne ku nopiwa manamba, ni ya bona kona mo i bezi ni litohonolo ku nopwa. Ba itusize mutai o lu ba lizelize wo wa Airtel fa nako ye telelenyana. Haiba kuli mo mu bonela kuli ha ku na ba ba timezi, kipeto mwa kona ku i nga, mwa kona ku itekiseza yona kakuli ki 30,000 kwacha li based. Cwale ki ya lu ka eza cwani kakuli hape bo ba i winile ki bo Sedi. Mwendi bona ba ikalabele, ima shangwe. Ima. Sha? Bakeñisa teko ya yona, buima bwa shiliñi ye inzi teñi. Oh. Ki positive? Positive cwani? Hahulu shangwe. Hahulu. Batili. Hahulu. Batili, ye banji ba ka utwa ba ba itakaleza ku i leka, lu kona ku ba chipiseza yona. Kuli mwendi. Eni sha. Eni sha. Cwale fo ha lu na ku bizwa masholi kuli lu nga lika fa litohonolo la mutu? Eni. Batili, lu kutise taba ku ba bahulu mwendi hape lu utwe. Hahulu. Mwendi lu laeze bo Sedi. Ne lu tokwa ha ku ba laeza ni ku itumela ku bona. Hahulu. Eni sha. Eni. Eni. Hahulu, lu itumezi.